হ্যাঁ, কৌশল কি হয়েছে ঘটনা? আমি তো কাজ করছি। তো আমার বউ, আমার ভাইরা এখানে, আমার লো বউ এখানে বেড়াইতে আইছে। আমার বউ কইছে আমারে, মানে, "মমতা বা, তুমি কাজে ফিরার সময় আমার এখানে ঢুকে যাও, আমি এখানে আছি, আমার ভাইরা এখানে।" তো আমি আমার বউ এখানে যখন ডাকছি, আমি গেছিলাম। তো আমি তো জানি না হেরা বিকাশ দা কিটা আইছে। তো আমি গেছার মাত্র আমরা বিকাশ কেটা? বিকাশ কেটা? বিকাশ তো এটা এই চাকমা, ওই কিটা কিটা কই, এটা তো আমি জানি না। আমি তো আর ওই বিকাশ দারে আমি তো আর আগে চিনতো এমনি আমার কি এখানে করে, তাই না? তানি তো বিসিবি করে। বিসিবি করে, তানি তো আমার লগে পরিচয়। আগে মানে আমার এখানে তো মিটিং ঠাটিং দেয়। তারপরে? তো তারপরে তো আমি তো তানি আইছি যখন আমার জাতি ভালো হইছে। আমি কইছি, "বিকাশ দা আইছি বলে, কই?" শুধু এতটুকু জিগাইছি, আমারে মারা শুরু করছে। কে মারছে? ওই কালাগাছি, তার নাম কালাগাছি আছে, আরো জীবন, জীবন চাকমা, কালাগাছি চাকমা। আর অমর সেন চাকমা, এরা তিনজন এমন মারছে আমারে। আরে অনেক লোক আছে, এটা তো আর নাম করতে পারতো না। প্রায় কতজন হইব? ফ্যামিলিরা মারছে। কতজন হইব তোমার প্রায় অ্যাটাক করছে? 15 জন মতন হইব। আচ্ছা, কটার সময় হইব ঘটনাটা? এই যে প্রায় আমরা কাজ করছি শেষ, আইয়া পড়ছি 2টা বা 2:30টার ভিতরে। 2:30টার ভিতরে। তোমার নাম? আমার নাম যতীন্দ্র চাকমা। বাড়ি? বাড়ি তো চাকমা, হরিকাপাড়া। বাবার নাম? বাবার নাম সুন্দর চাকমা। ঠিক আছে। আচ্ছা, কও, ঘটনাটা কি হয়েছে, কও? Tara harilo batte jiyong, mane ama mistri gora harilo batte jiyong. Jene je sittun aro mui ek sugor bada giyong. Te mui harilo batte jiyonge adrobo. Ekko adro agede ta adot, se adrobo mane harilo batte jiyong, sittun hibo, hibo aro hibo tui ibet no thej, no thej, no thej gotton. Hibo aro more hibo ulta gari don aro more ek sugor. Te sittun more aro thili dedon, dhakka matton aro. Siyot aro mui hingine gunem mui. Te ibo se 10 jonor moddhe ibo, 10-15 jonor moddhe ibo mui ibo siyot o gune nw parongoi. Te mui aro hingine gunem mui, mui sittun ebo aro judi besi bej guri judi garu onge oi, aro do ebo muiyo aro ebo ta loge aro muiyo e anyen obosta obar okto obo. Ese, esenotte mui ibo sittun mui ekka ediri guri thiyong, mane paro gune thiyonge ai. তোমার নাম? Mo nan ole Thongulu. বাবার নাম? Babar nam Sanni Mohan. বাড়ি? Bari Tusekma. কি হয়েছে কও? Ui tara mattan hine hari longolo, ben more hela iye gotton hine, tin ser jone ucchon, uri ura thoda bot, ekki uri uri agon gotton abot. E hari longolo de, docchone aro mere tin jone mattonne. Thoda udi hine docchon thoda sibi tin jone. Uju, iye bo theyeni duri thaj thaj sogoradon, hana oyong gore ino sunu. Dole dale gottonabo. মানে তুমি বাঁচাইতে গেছিলা? তারপর তারাও তোমার উপরে অ্যাটাক করছে? হ্যাঁ। কতজন হইব? তিনজন।